Ayero. Ma Abasi. Mbre usen emana edi eto. His Excellency, the Professor, Senator Ben Ayade. Today is the birthday of our beloved daddy. His name is Professor Senator Governor Ben Ayade, AKA Digital Governor. Ọkpọ iwere ihe na-eme ya. Abang. Nsidi digital ami. Abang mmọn bunu ne shoki. Nsidi shoki. Abang ama bukada ye diọng. O ma nuku kara ye diọng. Afo ama ọdiọng idemo. Akpanikọ. Ase sema ko. Utoro. Ya mbre usen emana esie. Because today is the birthday. Ndien yak Abasi ọdiọng enye. We say may God bless her. Ndien nnyịn inek unek inọ enye. We will dance for you. Oya shoki, oh shoki. Ewo. Kena ya de shoki. Utoro. Long life, oh shoki. Abang. Prosperity shoki. Oh, yeah, okay. Happy birthday to you, Dad.